Tadiku, takala rate ba taptabokan ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB TV Panewe Wejewa. Toma pdatrengapana li ne Norda, maida katengi pande wali barana, katawaige ni tabayada. Ta tabaya. O Mori ma amila ate, o alama ada koko. Mori pdona we toleka, amdandi mono amwena. Ne lodo Mori, na toma tukiti di mono baramu. Mamalangi lantaka go ni dua ate kalukom. Akarawa manua malodo mono gede. Nabina Mori, gai kamarenge nawe libia li katolan lugu limagu. Toma padau kadau kaputi di barama. Yame ngang mamtua kanyaengan to deta baletama. Jadi kaki pamarenge ko gona libia li katolamu. Kama talwe pampakako til toleka ma yata yata. Onewe kulagi Mori, manguke ba ate wai ma yata yata, pamarenge go libia li katolamu. Amin. Ole dadiku, yene Mori prengat ne lodo, padeke wagi wali buku renungan Wasiat, ne katoa na luguina we. Da hiddaki ndara pa kalete a yada we toleka. Padeke wagi wali kitab Mazmur, kauku 33, mata 12, toma 22. Luguina we lina Mori da. Ndara nya pdona we pamene mono pawai amangkadukana. Lakapeko nawe ndua nawe, dana potoma kigu pakolege andua. Ole dadigu rapane Mori, panangu dadi kowe karibaka, kangamuka, lapata banenda ne iya pdau daran. Na talue patamenege pande atapi anda. Ina kaiwe papodada ngara tentara a urut. Akadana oro nawe pamenege pawadi ndara pa kalete papatawai. Ole kainawe ne bainawe. Na lua na ata apodage padai pa pangeda. Oro pawadi ndara pa kalete. Takawai rapa nawe. Ngarakuada pamene da tili toleka da padadu. Gai langge kata podage mono pandege, neti toleka da mangkaduka nawe, dana wali wai kige, limadana mono besi dan doda. Ole dadigu rapane Mori, li ne Mori pe etap ne lodo, pe Mazmur na tondo talarage, toleka ngarakuana ata awaini Yala, engage pana pakarawa mono pana mandoada. Ina wali kaya, engage pana palologe dumada, ndara pawai paptauna. Pamene barada mangkaduka nawe, luguinage. Ne tipona, inda ndara, nya bawi pawai, pawai giptauna. Mono pamene ngaraduka da tentara, ba ibona, ele patatalu. Taka aro matana Yala, ne talu ai natakana, dane kige, ne kadeke rawaige pande tapia. Taka nege baranawe, pakadeke rawaini Yala, mono pamadaltani Yala. Ole dadigu rapane Mori, tora tapi anda, na luage, pata pamene, barada ndara, papatawai. Riti, mandii, lapata toleka amanguna. Apaka nyapo Yala, papaunu da neti kilu toleka da? Atau bali nawe neti badana toma kuawe, pakambu ate, angu, budi nyako he patawaini Yala, ne lodo, ni na Mori alai ko ada, ngai kata bonda laku i pamene atapi ada. Da oro kinawe, pata kadana, taka tada nawe, pata pawai barana Yala, a yada we mono abu wilige, kaloga ai natakana. Nya apande wi ngaradukana ata, apawai wali ate barana, mono barakai kido nawe, payawai nawe toleka, mono pakarawa awali barana. Ina kowe, neti bata pawai, mono bata pamene ko barana, enga wi pana karawa manu ada moto mono gede, manya golu ada, tilu toleka da, iya bu ata, iya bu ata. Amin. Maida kata tambaya. Mamalangi goli iya li kola mu todo talara mu tidi mu lubara mu, o Mori. Yame ngau mamtua, dai kama talue pampakako tilu toleka ma iya bu ata, iya bu ata, lapata kama we mbai mene kigu, yau alama tilu toleka ma lodo mono gede, bayo wa pakarawa, amando wa mangaraduka ma ata, awai manugu, o Mori. O Mori ma mila ate wa alama dada koko, ronge ma li sabaya ma tauda ma di ngaraduka ngada doku mono padenga ma, makadeke rawai ge neti iya lapata. Ngarana mane Mori Yesus Kristus, ata goliso, toleka ma. Amin. Ole dadigu rapane Mori, duka kina lina Mori prangen ne lodo. Mpola kage like we, subscribe. Lapata parato ge bara ole atamu. Ne ke parato ge bara ole atamu, ole kai bana ukapana di ata ne Mori. Maringina.